Tini ang sa YouTube channel wo chih hama phaiphimo khe, social media dei khe bo chini Reang, nrao Reang rao le, nrao le Reang jati de, Bru jati de hing ye salai ye, social media rao dei khe salai ye pai ye no thanng ha. Hing khe pai ye thanngphi pho se, tini sarui ang chih ha nuhsaophi ou, khupo Dungur TV wo, keha chini takhu social media ni takhu, chini sir Ranjit Debbarma no bung interview lamo nuh ou, aro brao keni discussion khelaimo tong ou. Aro wo kbangma chini jati ni khe chung mchi lathaima, ang khe sungthaima, sathaima kbangma tong ou chini jati ni sahka wo pho. Chung kuno chini Tipra takhu Debbarma bai phungthou, Jamatia bai phungthou, je kuno tribe chung indigenous rao bai khe chung salai phihlai tongma pho chung nai ya. Arpho juge ni se social media dei khe salai ye thaohpaiphi pho se uchih being se start khe tongphi himba ma salaiphi ou. Keha brouh ang no aini YouTube comment, YouTube wo comment khemo nuh ou, ta salai sdi, thaohlai sdi hing ye bung comment khemo nuh ou. Brouh mnusu gonotontro democratic country wo keha brouh nini jati ni sahka wo ain kroi bain kroi khe illegally kau sa khe abo no nung ignore khe khe, abo je nung no sanai brouh le nung no jat brouh naikhlai nuh ya, bau ya. Mane brao no le je jat sa pho kau kroi hing ye abo deima feeling tui thanng ou. Abo ni karon no phikhlai phisa le salai thai nang ou. Chung Bru rao to tini lasing ye kuno zaga wo being ni jati ni ong ye skang, skang being jati no saphimo hingphimo chung kuno zaga wo chung kroi proof phorimai ya. Are pho chung bodei khe social media dei khe chung phikhlai phisa ma salaimo le, being se chini jati ni sahka wo sa cha sa ni ham sa ni ong khe chini jati ni sahka wo yak soi soi ye kau saphi himba, chung pho saya no youhmai ya, samchu ya pho ma sa ou. Abo ni karon no ang uchih ha boini YouTube channel wo ma phaiphimo khe bo se, aro wo chini takhu media bini kauthai dei khe bung kauthai, bung samo interview lamo Ajit Debbarma, na ta Ranjit Debbarma no. Aro media ha bung kau samo tong bini kauthai dei, abo bini kauthai khnanai di. Bsa jora kaham, bsa jora hamya. Aro bung samo khe, Tiprasa dopha no uroi poroi, uroi poroi Manipur ni hai ongnani bisi sombhabona balukya hing ye bung sa ou, chini sir Ranjit Debbarma no media report, abo reporter ha bai khe sa yag ou. Uchih ha bini bung samo no ang repeat khe phi nai, Tipra ni, Tiprasa rao uroi poroi ongnani kbang balukya, Manipur wo ongma hai Tripura wo pho ongwanaima kbang balukya hing ye bodei khe Tripura bai Manipur no comparison khe ye, compare khe ye bung bodei khe kau sa ou. Hing khe bo kau wo chung nai ye lamai yo je, brekhe Tripura raijo no Manipur bai Tripura raijo no bung compare khe phi mai. Aro Manipur wo, Manipur bai kuno lenden kroi le, chini Tripura raijo ba. Chini Bru rao, chini maithai mani kau saimo, chini je Indian Constitutional Sixth Schedule Article 244(2) ain to dara wo saimo to, kuno jati bai kuno dopha bai phehlaima kau chung samo to kroi le, birud khemo kroi le. Hing khe nung buktui ni karon no, buktui zaga wo, buktui chini buktui nini naihoihmung bai khe, spo ni keha suh nung no, keha suh songgothon bai keha mthoh bai khe nung no sa ya mde, bodei khe kau sa di hing ye nung no. Tripura pho Manipur dei khe ongwanaima kbang balukya nung hingmo. Chung to chini maithar no chung sainai. Being chung no buthaihnai khe buthaih thou, tainthaihnai khe tainthai thou, dorkar khe chung thoinai, chung thoing kri ya. Thoing kri ya, arpho chini maithai maimar no, chini saimar no le nrao jesuh objection khe tong pho chung bo le saing ye no chung thanng nai. Bo no chung kri ya chung pho. Brouh mnusu le thoi, waya se, waya le thoi ou. Bar bar le thoi ya. Bura ong pho thoi ou, sikla ong pho thoi ou, aphihsa koli ong pho thoi ou. Bo keha brouh mnusu ni, keha kongthai bara ni bini maithai maimar no saing khe, Tiprasa bai bulai thai tain the, phehlai thai hing ye nao bodei khe kau samo rao le, phehlai ma taoh sbo nai mi kau khe se, sbo no mi nao se nai yo nichoi. Chakma saing bo problem tong ou, skam saing bo problem tong ou, Reang ha saing bo problem tong ou khe. Nao ni problem tong ou, nao ni problem tongma no bodei khe kau sa ou. Reang rao ADC sai mi Tiprasa bai Tiprasa phehlai ri na nai kha hing ye nao sa ya de sa ou. Hing khe nao pho koi nao ni jati mung bai no bo Tipraland saimo, Tipra sbo soi nao soi ou. Tipraland le nao ni ha, chini ha ya. Nao ni jati mung bai khe ha saing yo nao. Aro chungma hing sing ya le. Obviously nao ni pho saing thai tong ou, nao saing di. Chini domle chini zaga wo chung saing ya no. Nao bai phehlai ma to nai ya le. Chung ha saimo nao ni zaga, nao ni patta, nao ni bagan khemo, bagan bukcho khemo zaga no bo saing ya khe. Nao bo nai, nao ni maithai maimar no saing di kau kroi. Chung abo no objection khe ya le, we don't have any problem. Chini maithai maimar no chung bo saing ou. Khe aro phehlai tongma kroi le. Nini maithai maimar no khe chung support khe phi ya nai. Chini maithai rao khe no birut khe ong si khe abo samung kthai ya ma, samung hamya ma, sbo ni samung tang klái abo. Nao ni dabi yo khe chung phai phi ya nai. Nao ni thansa ni meaning do. Nao ni je Tiprasa hingnai rao ba Tipra Motha tangnai rao ba IPFT tangnai rao. Nao ni Tiprasa thanng hai unity ni definition, nao ni unity ni definition tma? Nao ni ekota ni definition tma? Nao ni ekota ni songga tma, ortho tma unity ni? Unity ba bo keha chouh de, je nao ni mma ni kau, nao ni Kokborok kau saing phuh pho, tini Reang ma sanai, bono uchit kotha koile bondhu bejal hoi. Nao ni Kokborok saing phuh pho chung Reang rao support khe, Remsa jora chung support khe. Tini Reang, Debbarma, Jamatia, Koloi, Murasing, Morsom, Torsom, la ha phai ni no nao ni Kokborok pho mai mle. Taoh nao ni Kokborok saing pho phai ri pai bo le taoh chini Kaubru no pho nao, nao se birut khe tong le. Chung to nao ni maithai maimar wo chung birut khemo kroi kho le. Kthai ya ma samung sbo na raisa, nao raisa ou. Arpho chung khalau ye tong le. Bo chini jati sahka suh khe onnai khemo nao le bo nai nuh ya de. Nao ni maithai maimar wo land ban, Tipraland, Greater Tipraland phuh pho chung phai ya de, phai yo no tong le. Thanng ha himba no tin la sing pho nao no buri himba no, taoh wo chini Bru ni, nao ni Tipra Motha ni ong ya no taoh wo EM rao, MDC rao tongpai mle, Babu Ranjan Reangsong, Doli Reangsong rao, Horendra Reangsong rao tongpai mle. Nao no khathoi himba no, nao no ba chung ba Jisu Khristo dei no khathoi mle. Jisu Khristo mtai dei khe no nao no khathoi mle. Chini khathoimo no mang mi mkha no sbai phi nao. Nao se bai mle. Hing khe tre kehama, aro brao khe ni discussion khemo tong ou. Chini sir Ranjit Debbarma bung samo tong ou aro wo. Tripura raijo wo Bru hing ye kuno jati kroi, kuno community kroi, kuno Rajmala wo soimo nuh ya. Rajmala dorkar nang ya chung taoh wo. Abo nao ni Rajmala jugen kau ta se, ha, Rajmala phaltu sroh se. Ang sao, phaltu. Nao ni Rajmala. Abo nao ching nao soi ou, je nao ni profit nao mote khe soi thanng ha Rajmala. Nao snamba nao ni sroh khe ye profit khe soi ou. Chung mani mai ya. Nao ni Rajmala wo Reang de tong, Bru de tong, abo ching kuno lenden kroi. Taoh gonotontro. Nao ni Rajmala bai chung taoh Tripura chole ya. Politics bai chole taoh wo. Sai kau ma sanai. Nao ni Rajmala ka, Rajmala bai chung no domki ta ri di ro. Tripura raijo wo Bru jati kroi, Bru community nuh ya hing ye bo chini sir Ranjit Debbarma samo, bo kautma, asuh bo 1980, 1990 rao nching yo Bru Social Culture Organization rao, Bru songrungma mthoh rao asuh, NGO mthoh ktor ktor ma tongmo rao aphuh le nao nai nuh tong le. Tini chini Bru ni customary law pho Reang, Bru, Bru no no Reang hing ye chini customary law pho mention tong ou. Chini culture, chini kau, chini kauthai, chini kauthai no Bru chung le. Tre nao no tma porichoy ri nai nang phi. Chini kauthai se kau Bru, kau khe chini kau, Bru mo khe chini jati, chini nation, chini nation no Bru. Mang mi asuh bo chini kau Bru, Bru ba Reang hing ye nrao bar bar khe social media dei khe nrao discussion khe nai nang phi. Nrao se chini jati mung bai khe discussion khe mle, chung de khe nao ni Tripuri rao ni khe de khe chung Reang rao. Skang skang de khe sa nao ni jati ni mung Debbarma ri, Tripuri hing ye skang skang kuno media, chung skang Reang rao sasamo de tong nao ni jati ni mung tui ye. Kroi chung sasingmo. Nao khe chini jati sahka wo sasing ou, chung khe sasing ya mani arphuh khe tongnai. Je mai dei khe sa di chini jati no khe. Abo ong khe kau kroi ne, bo nrao ni tongmung. Naigra di taoh le chini Bru rao ni, chini Tripura ni Bru rao, Assam, Mizoram, Tripura lo ha, chini Tripura ni je ekota, ekota hinai rao, unity, unity hinai rao ni, brao ni tongmung taoh le rta nai di. Taoh wo nung sir Ranjit Debbarma, nung le chini mma-mpha soman, nung no ma sa nai. Tripura raijo kuno Bru hing ye jati kroi hing tong khe, taoh wo bodei khe se bo Tipra Motha ni bung pho keha mannang houhgra, logo proja, bini kau la ye tongnai brouh, being man rimo, brom rimo, being man rimo brouh se bo Ranjit Debbarma pho, Tiger. Tini yo, chini Bru joto suh bo Tipra Motha khenai rao, chung party no soh tator lai di. Chini jati ni sahka being jat jat samo nrao pho sisa mkoih nai ye nailai di na bongso rao. Party le tini khnai pho je kuno party no le ma khe ou, bo le jang khatungmo se. Tini yo nrao ni supporter, Tipra Motha support khenai, Tipra Motha ni houhgra jagra rao se, o Tripura raijo le kuno Bru hing se kroi, community hing se kroi, jat hing se kroi hing ye Ranjit Debbarma samo ong sing khe, nrao sisa pho mkha sa ya de, nrao Doli Reangsong rao, nrao Horendro Reangsong rao, Santir Bazar ni, nung Philip Reangsong rao, ba nung Babu Ranjan Reangsong rao, ba joto suh chini Bru jati ong ye Tipra Motha no support khenai rao, Tipra Motha no khe Jisu Khristo dei khe khathoi ye tongnai rao, khathoi ye tong le chung Tipra Motha no ba, chung manimo le Tipra Motha no ba, chung khathoi yo mane wo Jisu Khristo no khlum ne khlum le ma Tipra Motha ba. Hing khe chung khlummo, chung manimo, chung khathoimo Tipra Motha le, mang mi Tripura raijo le Bru jati hing ye kroi. Bru jati hing ye, community kroi hing ye samo rao no, brao nai nuh ya de Tipra Motha je support khenai rao? Nrao nai nuh ya de? Keha jati ni mmung bai se keha social media ktor, social media keha platform se bo Dongor TV srang jatimo rao le. Abo Dongor TV srang jati rao wo se keha social media platform ktor wo se brao discussion khe tong khe, bo chini jati ni against samo klái ya de brao. Chung kuno social media dei khe asuh platform ktor ktor ma rao wo brao ni jati khe chung sasingmo kroi le, discussion khemo kroi le. Chini taoh wo social media dei khe sasu ma salaimo biphuh chingsa. Chung jokhon te BADC hing ye, Bru Raisa Raisom United hing ye, BADC demand start khe, aphuh wo sporai saphi, srang jati ni khupo sanaima Bina Debbarma, bung sa ou, Reang rao BADC demand khemo le, Reang rao Tiprasa bai Tiprasa phihlaima, kau banglaima samung raisa mi, Tiprasa bai Tiprasa juddo khelaima, tma khelaima khe raisa mi hing ye, nrao se raisa mi le. Brekhe chini maithai maima no chung saimo no Tiprasa bai Tiprasa phihlaima hing ye nrao saphi mai. Chini khe saingthai saimar kroi, being khe saimai ou, nrao pho Sixth Schedule ni ain to dara wo no bo Sixth Schedule area no no Greater Tipraland, Tipraland sai khna le, chung nrao ni Tipraland, Greater Tipraland nang ya. A Tipraland, Greater Tipraland mai khe yakgu chung no, mukho montri rong ye nrao no srai sanai ha nrao ni policy and tactic ang sipai ou, no sipai ou. Ang bai khe ekdom sipai de salai mchu. Ang sa ya se. Ang sipai ye nrao ni tactic policy kaham khe si ou. Nrao ni abo thanng ha thanng ha juge ni himma tma, ma sanai ya tini le ang boi no. Ang bare bare bo aini mkhu no ang tre stop khe mai si ya. Ekdom ma sasinai tini le. Nrao bare bare lai ha, ma sasinai. Taoh wo chini Tipra Motha ba Bru party ong yama regional party rao juge ni Tiprasa thanng ha, thanng ha, thanng sa, thanng sa himma tma. ADC area wo khnang, bo chini Tiprasa hingnai rao brao ni mukho montri pod phai khe chung Reang rao suisuh pho moilo kroi nai, mui kol ni kol toi na chung no. Taoh wo land se mai ya khou, state se kha ya khou, bai se asuh jora chini mma ni kau no bo kasao phi ou khe, chini constitutional right no mma ni kau mother tongue no bo kasao phi ou khe, Sixth Schedule lo je ain to dara wo saingthai saimar tongmo no bo kasao wo ong phi ong sing khe, khnang bo chung khathoimo Tipra Motha ba chini title kaisa khe sa ya, Tiprasa hing khe nrao chung Bru rao mchinang ha, sbo phi Tiprasa. Yaboro brao khnang Chief Minister CM ong thanng khe, ADC area wo Purno Raijo kta khe mai thanng khe, aphuh le chung no tma khe nai. Abo no keha imagination chung khe nang ou. Bru jati rao khe imagination kroima jat. Abo ni karon being chung no thungthao yag ou. Ar khe kau sa ya khe gothe ya. Phru khe tong ou. Being bai je jat pho sa pho phru khe tong ou. Muhkhangmo dru dru khe chung tong ou. Abo ni karon being chung no nai nuh ya. Ma sa ou. Samchu ya pho ma sa ou. Mang bar bar discussion khe nai nang phi. Tripura raijo wo le Bru jati ba Bru community hing ye le kroi. Nuh ya hing sa ou. Hing khe ba asuh Tiprasa thanng ha thanng ha Tipra Motha no nrao khathoinai rao. Nrao Doli Reang song pho, nung pho English kau mai mi hing ye. Khacha khe thanng ha thanng ha ye lecture ri le nung Doli Reang pho. Hing khe ba thanng bo nini Tiger Ranjit Debbarma no thanng sa di. Reang no no Bru hing ye, o Bru no no Reang se. Chung nrao Debbarma rao no pho, nrao ni snimung pho gbangma tong le. Rajmala wo pho skang phuh le, nrao Bru jati hing ye le Rajmala le kuno zaga wo kroi nrao hing ou. Chung pho samai ou, Debbarma title biphuh nching phai khe Tripura wo. Skang phuh de, Tripura ni Royal Kingdom ching yo, starting ching yo, Debbarma hing ye title pho kroi, Tripuri hing pho kroi. Chung pho salai mai mle. Abo nrao ni mote Rajmala je nrao ni community, nrao ni jati mung bai khe Rajmala snamnaiha nrao ni profit ni baoh ye chouh, nrao chung no bodi hing kau ta sa di. Nrao bai phikhlai phisa sa hing khe ang samai ou. Asuh ar khe ta sa chini jati ni sahka wo. Bru jati hing ye kroi phuh. Nrao pho tong le nrao ni snimung ma sa ou, nrao skang sasa ma sa ou. Nrao ni snimung pho gbangma tong ou, Debbarma tong ou, Gurpai tong ou, Tripuri tong ou, Manikko tong ou, nrao pho. Hing khe bo asuh, mmung kebroi kebroi yo nrao ni asol jati mmung le tma phi khe, nrao le Debbarma de, Tripuri de, naki Gurpai de, naki Manikko de nrao le khe. Tma phi? Nrao ni to community ba Tripuri ong khna le. Tripuri ong phi pho nrao pho Debbarma soi khna le. Bongso rao, takhu rao, ma sanai chini Debbarma takhu rao. Je taoh wo chini, lo ha chini Debbarma takhu rao no hing ya, je bo chini Bru jati ni tui ye bang bang bo Dungur TV yo discussion khenai rao no samsi sara Bru, Debbarma jati no ang hing ya. Ba srang jati yo chini jati ni khe sahka khenai rao. Nrao ba Reang jati de, Bru jati de, hing sung ma sung ma sa ou. Nrao pho nrao ni community khe Tripuri. Nrao ni Aadhaar card, PAN card, ration card, bank details, lo ha khe tma nrao tma soi, Debbarma soi ou. Hing khe surname Debbarma soi tong da le, mam Tripuri soi phi. Hing khe nrao le tma jati phi, Debbarma jat de, Tripuri jat de. Nrao Tripuri jat, Tripuri jati. Tripuri jati ong sing khe mam nrao le Debbarma soi phi hing ye chung pho sasing mai mle. Thik abo dei se chung pho, Reang pho Bru, Bru pho Reang se. Mang bar bar chini jati ni surname tui ye nrao discussion khe nai nang boro wo. Chung sin nang ha. Chung somoi tong phuh wo, chung Tripura raijo joto Bru gusti rao no ang kau bo, somoi tong phuh wo chung bo BADC chung kautha lamtha ong ruh ya khe, yakgu wo chung no tma khe nai, nai tonglai abo. Nuhsao no bo ang kau samo, ha wo klái ya ong nang, ong nai. Ang kau samo, ang tini yo sara Bru jati gusti, aini mchoi mchu, aini ha no phai ou, aibi ata lo ano ang sa ou. Chung somoi tong phuh wo kautha lamtha ong ye, o bo Bru ADC le ang je party khe pho, je dormo khe pho, ang tangphi mai ya pho, tuiphi mai ya pho, rang kau poicha wo riphi mai ya pho, being dabi khemo yo se ang se khephi mai ya pho, being dabi khemo no ang birud khe, ang support khe ong ye, chung phaing rilai ya khe, yak wo being ni sleing ong ye ma tongnai. Mang mi keha, chini Bru ni kau peh wo pho tong ou, history kraing kautma rao wo pho tong ou. Blung ni raja khe bsa. Blung wo pho je rule khe mai je phaing kra, bung se rule khe ou tre muhkhra siya rao le, blung wo tong mi pho brao ni dam kroi, muilo kroi, brao ni rajotto khemo kroi. Rajotto sbo khe blung wo bsa khe ou, bung se rajotto khe ou. Thik abo dei Tripura wo rajotto chung no khephi nai, chung khe msoi rao dei, gong rao dei, muhkhra rao dei ongphi nai do. Abo no tikna ong sao di, tikna ong sao di, biphuh chung tikna ong nai. Biphuh chung tikna ong nai. Tang nai ha le party pho je jat se, mku sláimo kroi, nongna sláimo kroi, kuno financial wo sláimo kroi, economy sláimo kroi, moha zaga se sláimo kroi le chung khe, Bru jati le PTG hing ye upadi rimo le ekdom gothe ye sorkar le rim no. Mukhi macha khe, sisa macha khe, khakchangma re hing si ya. Ta bo Tipra Motha ni pho EM tongnai re, MDC tongnai re, bsa mai phi ja beton do. Bsa mai 25, 30,000 mai ya no. Nung 25, 20,000 chámo zaga wo being de lakh lakh, koti koti se chá tong mi bung le. Chápai mai ya, nungpai mai ya se tong mi. Chung khe mukhi, being chápai ya ma bara. Being hantha, being chápai ya ma bara, being nungpai ya ma bara. Being hantha ma chámo no pho chung khakchang ou. Abo ni karon se chung le Tipra Motha pho chári toi mle hinglai phi nai ta abo. Ang khe ar khe acting khe samchu thang ou kau no. Abo ong mi chung kautha ong ni nang ou. Start se khelai ya kho dabi, abo bai se asuh bodei khe salai tong khe. Khnang chu chung dabi khe phuh wo tma ong nai. Being le being, bono being le being. Being je jatma sa tong pho, at least chung chini chung le support khe ya nai nang ou. Nung sao Tipra ni, nung Dolai ni ta hinglai di. Murkho rao. Murkho no mai nai chini jati, murkho ang pho murkho ni bsa no. Murkho jati no chung. Bo chini murkho ma no being chung no thungphi yag ou, thungthao yag ou. Bo chini murkho mo no pho siphai pho nang le. Bru jati ni Tripura raijo wo Autonomous District Council sara chini Bru jati ni existence kroi. Keep remember. Bkha wo toing di. Chung taoh wo NGO mung kaisa ya, mung kaisa khe gothoi ya, gbangma chini NGO mthoh tong ou. What is the exactly our Bru mission vision? Tini yo chung jati ni samung tangmi, jati ni NGO mthoh chung hinglai hinglai ou. Sakate sam ya exactly chung jati ni samung tang ye tongnai rao se chini mission vision si ya. Chung chini naihoihmo chung si ya. Chini naihoihmo tma? Lekha pore ye, chakri bakri la ye, chakri ong ye, nouh building tang ye, je saksung ham sa no brekhe chári, chári ye nung reactor khuinang thanai, abo keha chuh de chini mission? Hing khe tma bekhe ma chini mission phi, bekhe ma chini vision phi khe. Mission vision le without land nini ha kroi khe, at least building state kroi pho, keha suh jora pho nung autonomous nung mai ya khe. Uri, uri mphang wo uri kluh kluh khe uri cham di khe chini Bru jati no, chini Bru ni ha wo uri chá ye yag khe, chung bo taoh wo se autonomous ni chung raisa khnang khe, autonomous saingthai porjonto zaga kroi thanai, bono se tikna ong sao nang ou. Siya rao, siya pho pai ha le. Khacha khe mkhu wo je mai mding khe samchu thang ou. Asuh khe siya ongphimo rao le pai ya le. Saoh se tangphi mai ya, tangphi mai ya, je tangphi no bo support khe phi mai ya khe. Being tangphimo no bo hamya saphi yag khe. Akhe onglai tom le, sasu, o comment khemo rao nuh ou. Bru ADC mai khe nini hamyama, nung no taingthaih tongmo, nung no waithaih tongmo bung ya, nini jati bung bai saimo ba, nung ulta support khe ma sle, mam support khelai mai yong phi. Ang tre khe last kau sanai. Chini kbangma Tripura chini NGO tong ou, ang question raise khe nai. Aini sathai samar tong ou. Ang sa ou. Ang kuno neta feta ong ya khou, as a Bru aini sathai samar tong ou. Nung keha ekta mthoh ni houhgra ong khe, nung NGO ni ba je kuno ekta NGO mthoh ni houhgra ong khe, nini responsibility, nini daito tma? Keha mthoh ni houhgra ong khe, nung le keha jati ni homchang tuinai song ha. Nung le keha driver song ha. Nung jati no brekhe gari nai, nung brekhe drive khe nai. Nini jati no homchang tui brekhe tui dol nai, brekhe tui the nai. Homchang tuinai le bini ni uklau ruhphreh nai logo proja le. Abo nini homchang kar ya nai nang ou. Chini mission vision je siya khe, chini mission vision tma, chung hojagri khe ye msalai nai, msamor jora le famous wa nai, lekha pora pore, chung building khe gari gura la ye nouh building tang khe abo no develop, abo no chami. Bo khe chini feeling, chini sentiment, chini attitude, asuh jora khe chung khe sasaoh no develop ong mi hing ye chung feeling khe ou. Bo se chini feeling. Abo ni karon no tini yo bo BADC je sainai rao, Bru, Raikchak Raiksom United rao no tini lasing ye kuno NGO mthoh, ba kuno ekta, brao bai khe krunglaimo, kau salaimo chung asuh nuh ya. Brao judi se chá yagmo ong khe brao bai khe kau ma salai ye, kau tirilai ye, tre support rimai mung khamo, abo to chung nuh ya le. Hing khe ba nung Bru ni hampanda le saphi yo, Bru jati no tuikhouhnai le hingphi yo chung BADC no se support khe ya ong sing khe, chung brekhe chini jati no tuikhouhnai bongso rao, do sanai le sbo ang no answer ri nai do. Phikhlai phi se samchu khe ang no direct call khe di. Ang salai yo no abo brouh bai. Chung bulai ya, tuhlai ya, debate khelai ya khe, jati bongso hammai ya. Sara dunia choli mi mo nini Tripura, Assam, Tassam rao ya. U Israel rao, America rao, Delhi, Mumbai, Maharashtra, Chennai, nini Bihar, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bangalore, Goa lo se bodei khe discussion ma khe, sbo discuss khe nai ang bai. Ready de tong? Brekhe nung develop khe nai, brekhe nini jati, Bru jati no existence brekhe ri nai, existence mano hing. Nini Kaubru kau maimo bai pho existence nung suh ya khou. Kaubru kau existence ya, chini Kaubru kau khe chini snimung se, chini identity se. Existence mo khe tma, being nung no dominate khe mai ya, being nung no control khe mai ya, being nung ni rule ni, being ni control ni nung youhmo. Abo no se existence, abo existence biphuh mai nai. Existence without Bru ADC, existence kroi Bru jati ni baoh ye. Bo kautma ba bukhrouh wo biphuh wo hahnai bo chini, bukhrouh chini bumtomo ba. Bongso rao, joto no hambai khakchang ha.